Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников балһсна эрдм-сурһуль делгрүллһнә төрәр көдлмшин сүүр давулв. Шин сурһулин объектмуд тосхх болн көдлҗәхнь бәәх некврлә ирлцүлх сурврмуд энүнә йовудт хәләгдв. Тер дунд 3-гч, 17-гч, 18-гч болн Элстин олн янзта гимназь немр һурвн давхрта бәәрн тосхх сурврмуд болв. Өдгә цагт белдврин көдлмш давулгдҗана. Нарма Шапшукован нертә уульнцд 825 ормта шин школ тосхх төрәр геологическ көдлмш күцәгдв. Удл уга проектн-сметн документац белдгдхмн. Дәкәд болхла муниципалитетин һардач багшнрт региона күргҗәх дөң шинҗлҗ, муниципалитетин халхас энүг күцц кехин тускар келв. Ода коронавирусин туск зәңг. Хальмгт давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 100 күн шинәс гемнв гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зарлҗана. 119 күн эдгв, нег күн хорв. Инфекционн больницар 885 күн кевтнә, 33 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 11 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 4290 күн бәәнә. Хаалһин аюлд тавн күн әмнәс хаһцсн уголовн керг Хальмгин мөшклһнә комитетүр илгәгдв. Урднь мана зәңглсәр, ноха сарин 19-лә Целинн района Вознесеновка селәнә өөр гиигн маши залҗ йовсн җолач хаалһд зөрү һарч, йовҗ йовсн КамАЗ машиг цокв. Эн аюлин йовудт машина җолач, суусн дөрвн күн, энүнәс һурвнь бичкдүд, тер ормдан әмнәс хаһцв. Эн йовдл олн әмтиг өмүлсн учрар уголовн кергин шинҗлт цааранднь давулхин төлә Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин онц керг шинҗлдг әңгүр йовулгдв. Ода эн аюлла хаһцсн улсла көдлмш кегдҗәнә, а зарһин экспертиз болн шинҗлт цааранднь давулгдхмн. Давсн хонгудын эргцд таңһчд 11 түүмр шатв. Эднәс хойрнь техноген, йиснь хагсу ноһан шатсн учрар болв. Хойр түүмр унтралһнд эврән үүлддг түүмрин подразделень орлцв. Хальмгар үүлддг МЧС-ин һол заллт әмтиг түүмрәс, усна өөр бәәхләрн уснас бийән саглтн, автокөлг залхларн хаалһин җисәнә зокалмуд бичә эвдтн гиҗ эрҗәнә. Эн җилин эклцәс авн Хальмгин алвна органмуд базрин, ярмин болн талдан бәәрнд хулд кеҗәх 276 эврән үүлддг болн юридическ арһлачнрин үүлдврин инвентаризац давулв. Бүртклһнә кассов техникин йос эвдсн 25 йовдл һарв. 25 арһлачнрт даавр күцәх неквр тәвгдв. 250000 арслңга алв өгх болв. Кемр хулд кеснә хөөн чек эс өгхлә, хулд кесн күн Хальмгин алвна церглтүр үзҗәх телефона тойгар җиңнүлҗ чадҗана. Эн өдр Хальмгин комсомол бүрдәд 100 җил болв. 100 җил хооран, 1921-гч җил ВЛКСМ түрүн чуулһн болсмн. Хальмгин комсомолын тууҗ 20-гч зун җил хальмг келн улсин җирһлд болсн хүврлтлә бат залһлдата. Әәдрхнәс, Саратовас, Сталинградас ирсн нөкднрлә хамдан комсомольцнр 35000 әмтнд умшдг, бичдг дасхҗ, шин бәәц, сойл делгрүллһнә өргн көдлмш эклсмн. Комсомолын дуудврар кесг зун көвүд-күүкд селәнә эдл-ахуна делгрлтд орлцв. Баһчуд мал өскҗ, тәрә тәрҗ, шин гермүд, школмуд, больницс, клубмуд тосхҗ йовсмн. Дәкәд болхла Хальмгин комсомольцнр Советин Союзин Героймуд болҗ тууҗд нерән үлдәсмн. «Цуг мана нилч фронтын, диилврин төлә» гисн дуудврмуд хальмг комсомол җирһлд тохрасмн. Баһчуд цуһар Төрскән харсхар боссмн.